Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih. Lăng 'boi kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Kơplah Yang Yêsu tŏk tơ plĕnh, Kră Yang ưh kơ ăn dôm lu bơngai kiơ̆ Sư minh drô̆. Sư ăn Yang Bơhngol 'Lơ̆ng wă kơ bơtho tơ'bôh păng chông anhăk lu bơ̆n lăm tôm tơdrong. Yang Bơhngol 'Lơ̆ng bơ̆ jang lăm rim 'nu phara băl. Sư rŏ lăng kư̆m đơ̆ng lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei juăt kơ kơtơ̆ng, đơ̆ng lăm rup jrêu 'bôh dah minh nơ̆r bu bu noh pơma 'bơm. Kơplah mơ̆ng lăm jơhngơ̆m bơ̆n, lu bơ̆n gô mơn 'bôh Kră Yang oei pơma khan păng chông anhăk lu bơ̆n rim năr. Năr 'nâu, năr mă 9 khei 6 hơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Marsha Brickhouse, kơ̆l 'bai Tơplih jing 'nao jơhngơ̆m đon lăm Yang Yêsu Krist. Tam đei layơ buăl đei mơn thoi kơ Kră Yang glư tơ'blŏk minh nơ̆r 'Bok Kei-Dei ayơ noh wă bơtho tơ'bôh kơ buăl ưh? Nhen thoi Sư yua dôm tơdrong wă kơ buăl kơnhăm tơ nơ̆r noh, buăl đei kơtơ̆ng nơ̆r hơri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei, đơ̆ng 'bai bơtho lăm hnam akŭm, đơ̆ng lăm Facebook, YouTube, dah bơngai bu bu noh đei pơma 'bơm. Kră Yang lu bơ̆n jơ̆ Kră Yang pơjing tôm tơmam, păng Kră Yang gơh pơm wă kơ buăl mơn Sư oei pơma khan kơ buăl. Kơdih inh đêl đei hlôi mơn lơ wơ̆t thoi noh, kơplah Kră Yang tơ'blŏk lơ wơ̆t mă minh nơ̆r 'Bok Kei-Dei hăm inh, nhen wă athei inh thoi âu: Athei kơnhăm lăm tơdrong trŏ tơpă 'nâu. Inh wă tơklah đơ̆ng iĕm na inh ăn kơ iĕm jơhngơ̆m hiôk, jơhngơ̆m inh hiôk dang yơ, inh ăn kơ iĕm hiôk dang noh mơ̆n. Inh ăn kơ iĕm hiôk ưh kơ thoi lu bơngai ala teh ăn kơ iĕm hiôk ôh, iĕm 'nĕ sơngon păng 'nĕ kơ hli. Yôhan chăl 14 trong 27. Inh 'blŏk kơ đei jơ năr đei hiơ̆k pơngơ̆t, đei lơ tơdrong pŭ iŏk păng trăp trĭn. Kră Yang wă kơ tơ'blŏk kơ inh, 'nĕ kơ ăn jơhngơ̆m đon tơchĕng inh ưh pă băt pơm thoi yơ. 'Nguaih kơ thĕng hrĕh hăm Kră Yang, nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu đei 'bôh rim kơ anih. Đei minh pơgê noh tơ trong năm jang, inh đei năm đơ̆ng rŏng kơ gre tih đei pơklep chư gre hiôk hian. Ưh kơ thoi noh đĕch na đei pơklep 'bar tŏ sem kơtơp, rup pơtih kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng tăm dơ̆ng. Kơplah noh inh băt hơdăl Kră Yang oei tơ'blŏk kơ inh. Trong inh năm jang wă đei 1 jơ, tôm kơ jơ inh pơwao kơ nơ̆r noh. Wơ̆ lŏ lăm khul bơngai lui, inh băt kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng ăn tơdrong mơsêh păng pơlung. Mă lei ưh kơ đei layơ inh kư̆m 'blŏk khan Sư noh jơ̆ 'Bok bơtho tơ'bôh. Sư tơgŭm lu bơ̆n hlôh dôm tơdrong trŏ tơpă păng tơ'blŏk dôm kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei pơma khan. Yang Bơhngol 'Lơ̆ng bơih tơm kơ tơplih jơhngơ̆m đon tơchĕng lu bơ̆n, tơgŭm lu bơ̆n hlôh nơ̆r 'Bok Kei-Dei jrŭ hloh. Lăng lăm Rôm chăl 12 trong 1 păng trong 2. Inh băt bơnê tơpă yua kơ Yang Yêsu đei ăn Yang Bơhngol 'Lơ̆ng adrin wă bơtho tơ'bôh kơ lu bơ̆n. Pơtơm tơdrong tih lăm chăl arih inh, kơplah Yang Bơhngol 'Lơ̆ng pơih măt inh, wă kơ hlôh bơ̆n đei krao 'lơ̆ng tơpăt noh yua kơ đơ̆ng Yang Yêsu Krist, păng inh ưh kơ kăl adrin đơ̆ng jơhngơ̆m pran kơdih. Tơpă kơdih akâu adrin wă kơ jing 'lơ̆ng tôm, ưh kơ đei layơ đei tơdrong rơngei. Inh ưh kơ đei layơ hiơt kơ tơdrong noh, mă khan đei 25 sơnăm hlôi bơih. Đei minh năr nai, Kră Yang ăn kơ inh mơ̆ng minh 'bai bơtho pơma kơnhăm kơ 'Bok Kei-Dei jơ̆ Aba, 'Bă mă 'mêm. Hơdrol kơ noh inh đei tơchĕng gah Kră Yang nhen thoi Sư ataih dêh. Sư 'bôh tơdrong yoch inh đĕch. Mă lei kơplah băt mơn kơ Sư jơ̆ 'Bă, pơgơ̆p hiôk hơyă, jơhngơ̆m inh jing rơmuăn. Rim wơ̆t đŏk lăm Yôhan chăl 14, inh 'bôh hlĭch yua kơ jơhngơ̆m pơwih pơwăn Yang Yêsu ăn kơ bơngai pơhrăm păng Sư. Lăm kơplah mă Kră Yang đe gô tơ'blơ̆ Sư, Kră Yang ôp ăn jơ̆ng kơ lu sư, pơkă gô ăn 'Bok dŏng mơnat truh tơ lu sư, păng đei pơkă kơ lu sư 'nĕ kơ hli, 'nĕ kơ bơngơ̆t. Kơplah wă pơ̆ng tơ 'long pơglang, pơmat tat yua kơ tơdrong yoch đĭ đăng kon bơngai, Kră Yang oei pơwei, oei 'mêm mơnat. Kră Yang tơpă, Sư jơ̆ 'Bok dŏng pơklaih 'lơ̆ng tơpă. Năr 'nâu, inh wă pơlung bôl, athei 'blŏk kơ dôm nơ̆r Kră Yang đei pơma khan hăm bôl, athei ăn Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Sư tơplih jing 'nao jơhngơ̆m bôl. Tơ'blŏk kơ bôl thoi âu, dôm kơ nơ̆r Sư đei pơkă khan oei gĭt kăl truh tơ hrei âu. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, kon bơnê kơ Ih yua kơ Ih ăn Yang Bơhngol 'Lơ̆ng bơtho tơ'bôh ăn kơ kon rim năr. Apinh pơih jơhngơ̆m đon kon, tơgŭm kon kơtơ̆ng hơđăl nơ̆r Ih đei bơtho tơ'bôh tŏk bŏk tơtok tơtăm păng hiơ̆k pơngơ̆t lăm chăl arih rim năr. Hơpơi nơ̆r Ih jing hơđăl rơđah re jơwa, păng ăn kơ kon hiôk hian tơpă. Apinh tơgŭm kon ling lang kơ yak năm lăm chông anhăk đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, wă kơ jơhngơ̆m păng bơhngol kon đei tơplih jing 'nao lăm Yang Yêsu Krist rim năr. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, lu bơ̆n 'nao đei 'blŏk kơ phĕt Yang Bơhngol 'Lơ̆ng jur, năr mă pơih jing plơ̆ng ăn kơ khul bơngai lui kiơ̆ kơ tơdrong 'nao 'lơ̆ng. Kư̆m rŏ lăng, đơ̆ng năr 'nâu, Yang Bơhngol 'Lơ̆ng oei wă tơ'blŏk ăn kơ lu bơ̆n 'blŏk kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei tơtă, wă kơ pơlung păng pơm jing 'nao đon lui rim 'nu kơ lu bơ̆n. Kră Yang jơ̆ Tơ'ngla adrin bơtho tơ'bôh. Kră Yang đei pơma hơdar mă lei pran kơtang ăn tơdrong tơpăt. Athei iŏk jơhngơ̆m đon ala 'bơ̆t anăp Kră Yang, păng ăn jơhngơ̆m đon bơ̆n kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng tơ'blŏk, chông anhăk wă kơ lu bơ̆n đei kơjăp dơ̆ng lăm tơdrong 'mêm mơnat păng hiôk hian mă minh 'nu Sư đĕch đei ăn kơ lu bơ̆n. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bôl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla 'bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơh email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ bôl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm bôl.